Nĩtawa Patrick Muteti, MCA wa Kĩlungu. Na ũtukũ wa ũmũnthĩ twetha na mbua mbingĩ mũno, ĩla yaenda na mudslide, kana ngũta ila ithengee nyũmba kwĩtha syaomboka, na harakatinĩ ĩsu mĩsyĩ ĩlĩ yaombokewa, na nyũmba ilĩ syatumbwa kũndũ kwĩ kĩvathũkanganyo, ĩmwe katika village ya Kitikwa, kwa Mbaa Kĩthĩnĩ village, ĩla yĩ Kĩkoko sub ward, yatiũka yatumba nyũmba, twatiwa nĩ thayũ wa mwanake o mũnini wa myaka o mĩnini, na ĩngĩ katika village yĩtawa Kyalũĩ, Kyalũĩ ĩla yĩ Kĩthembe sub ward, nayo yatiũkĩwa, twatiwa nĩ mwanake wa myaka mĩnini, na mĩsyĩ mingĩ, mĩsyĩ yu ũkũvika mbee wa 30, ĩla ĩtumbũkĩiwe nĩ ngũta sya mũthanga, na nĩmavinyĩĩkĩtwe mũno, na nĩtwaneena na department ya devolution ya county government ya Makueni, nĩ kana at least maisye emergency, na ũndũ matonya kũkwata matinga moke maumye mũthanga ũsu, nũndũ nyũmba mbingĩ kũu syakĩtwe na matuvalĩ, na matuvalĩ manywa kĩw'ũ nĩsikũendeea na kũomboka. O na ũu, vamwe ve mbũsĩ kũu mbũsĩnĩ, nĩkwetha na asala nene, nũndũ mĩũnda ĩla yonthe yĩ mbũsĩnĩ yonthe ũmũnthĩ nĩyalika kĩw'ũ, na lĩu makuanywa, na kwenzanywa maũkũkũ maingĩ, ĩla yĩkwonany'a nĩtwakwata asala nene ta andũ ma kũu Kĩlungu nĩ mbua ĩsu ya ũtukũ wa ũmũnthĩ. Yu kĩla ngũkũlya kwa ene nthĩ yonthe ala ma kũu kĩĩmanĩ, na nĩsĩ kwĩ wodi mbingĩ ila ingĩ tũnonie ta Kĩthũngo Kĩtũndũ, kũu Kĩlungu, wodi wa Ĩlĩma, wodi wa Mũkaa na Mbitinĩ, nĩ kũkũlya ala methaa makĩte vakuvĩ na ngũta, maisye ũndũ matonya ũtema ingũta ikasilaiswa, nĩ kana ũkethĩa syĩitheea ĩvinda yĩĩ na mbua, nũndũ yo mbua no athimo. Ũkaisye ũndũ nthĩ yĩkalile nĩkalile nesa nũndũ wa mbua ĩsu tũkwatie, na nĩtũkwona mĩũnda itũ yĩendee nesa, ndĩake mbua nĩ nthũku, mbua nĩ nzeo. Kĩla kĩvo nĩ andũ mateme ngũta syoo, maisilaisye, na njoku itithengee na nyũmbanĩ, itĩ siitemwa, nũndũ isi ila tikwĩsĩwa mbĩo tiũka nĩsyĩsa ũtumba nyũmba, na ndienda ndĩendeea na ũtala wa kwasya mathayũ.